Dynnargh dhe'n dowlen rag mis Hwevrer, govenek a'm beus hwi dhe vos yn poynt da. Ytho pyth eus y'n dowlen an mis ma? Deklarys yw bos Heyl an tyller rag Gorsedh Kernow hevlena. Y fydh moy a gedhlow a-dro dhe Bennseythen Gernewek an vledhen ma, hag yma nowodhow a-dro dhe Blen an Gwari nowydh rag Resrudh. Ytho, gwren ni dalleth gans Gorsedh Kernow. Ni a wor bos an tyller rag Gorsedh Kernow an vledhen ma an dre Heyl. Ytho, my a wovynnas orth Pol Hodge dhe dhos er ow fynn ena ha kavos moy a gedhlow. Wel, y fydh an Gorsedh Kernow synsys yn Heyl an vledhen ma. Prag Heyl? Heyl yw tyller marthys da, yth yw pur rych yn mythogieth. An kanasedh Gwinyer a wrug dos omma gans seyth sens arall. Hag ynwedh yth esa an kanasedh Uni, Sen Ia, Sen Uni ha Sen Ergh. Oll a wrug dos omma dhe Heyl. Ha mar kwre'ta mires orth an baner Kowethas Kernow Koth Heyl, yth yw skrifys Tir an Syns. Ha, wel, hemm yw yn gwiryonedh. Ynwedh, Richard Trevithick a Gambron a wrug demedhi gans Jane Harvey a Heyl. Ha gans henna, hemm o kesoberans marthys da, hag an kynsa tren o gwrys yn Heyl. Ytho, y hyllir dadhla bos an bys a wrug treylya awos bos Heyl. Ytho fatel vydh an Orsedh omma yn Heyl? Yth yw ogas anpossybyl dhe leverel y'n dydhyow ma, mes yth yw towlennys kavos an solempnita orth Skol Heyl. Mes an Orsedh yw marthys moy ages an solempnita. Y fydh an te bardhek heb mar, mes keskanow, troylyow, an gonis a-wosa, ha lies hwarvos gans an yeth Kernewek ynwedh. Ytho, yth eson ni lemmyn yn kres restra pub tra. Ytho a yll'ta leverel nebes moy dhymm a-dro dhe'n frosyans? Hemm a vydh an tressa bledhen a ni dhe frosa bew an solempnita. Hemm yw marthys da, awos bos tus yn Amerika a yll mires orto, mes awos bos bew, tus yn Ostrali a wra mires orto an nessa jydh. Mes ynwedh, hemm a vydh dyllys dres an kesrosweyth. Ha mar mynn'ta godhvos moy, heb mar, res yw dhis mires orth An Mis. Ytho, a vydh neppyth nowydh an vledhen ma? Nyns yw nowydh poran, mes oll an taklow kesoberi gans agan berdh gans skians teknik. Yth yw moy poos warnedha dhe dhelivra an Orsedh. Yth yw meur dhe les, dres an oldhemik, yma moy ha moy devnydhyans an kesrosweyth rag kuntellesow, gonisyow ynwedh, ha lies tra. Meur ras Pol Hodge. Wel, Gwedhen Owr re leveris i dhe hwilas tyller yn Resrudh rag Plen an Gwari nowydh. Heb mar, my a vynnas godhvos pella, ytho my eth dhe Resrudh ha metya gans Will Coleman. An tybyans a-dro dhe dhrehevel Plen an Gwari nowydh, nyns yw tybyans nowydh, henn yw hunros dhe Gernewegoryon nans yw bledhynnyow. Lemmyn, yma tamm a arghans dhyn ni, Gwedhen Owr, a-dhia arghasans bewder dre Resrudh. Ha henn yw rag studhyans, rag agwedh hwithrans ha displegyans a-dro dhe vater a Plen an Gwari nowydh rag an dre, rag Kernow oll. Ytho, lemmyn, my a vynn godhvos ple fia an Plen an Gwari nowydh yn Resrudh. Lemmyn, yth esen ni mires orth po seyth po eth le possybyl rag an Plen an Gwari nowydh. Ny wonn y'n tor' ma ple poran y fia an plen nowydh. Mes my a vynn leverel nebes geryow a-dro dhe'n plen koth. Ytho, ple'th esa an Plen an Gwari koth yn Resrudh? Hebma yw dustuni byhan, mes war mappow koth, nyns yw hanow ma hanow an stret. Hebma yw hanow rag oll an arenebedh obma. Yn y lyver Tewynnow gans Rod Lyon, Rod a dyb bos an plen koth war pedn arall dhe'n stret ma. Nyns ov vy unver gans Rod. My a dyb an plen obma yw an pedn an stret ma, orth an est a'n stret ma. Gwren ni mires? Obma, war Bownder Las, yma ke krobm. Ha yn nebes tyller oll a-dro Kernow, treweythyow an trolergh mos oll a-dro an oll treus an plen an gwari. Ytho, martesen an krobmen na yw an oll treus an plen an gwari Resrudh. Mes yn tylleryow erel, an trolergh po an kerdhva a res dres an kres an kylgh. Yn Kubert hag yn Kylgh Sen Peran. Ytho, yma dustuni arall. War mappa koth yma an geryow yn Sowsnek, remains of amphitheatre, remnant a gwariva, ha an le rag hedna yw yn kres an fordh a-dro obma. Prag? Hedna yw kres an plen an gwari? Mes ynwedh, yma dustuni bos remnants magor an plen an gwari yn lowarth Manor Villa, ha hedna yw Manor Villa orth an gogledh rag an fordh a-dro. Ytho, my a dyb, hebma, an fordh a-dro obma, o kres an plen an gwari Resrudh. Yn termyn eus passys, yth esa martesen 50 po moy plen an gwari. Mes hedhyw yn Kernow yma hwath marnas dew, yn Lannust hag yn Lannberan. Pub dew oll anedha yw hen men kov, ha pur arbednek. Lebmyn, ni a vynsa palas rag oll an tredanek ha drehevel tour scaffold rag golowys, oll an par na. Ha pupprys oll nebonan a wrug gwari yn an tyller koth an par na, martesen ni a alsa distrui oll an hendhyskans ena. Ha ragov an le na, ha Kylgh Sen Peran yn arbednek, res yw dhyn ni gwitha hedna. Ytho, lebmyn, ni a vynsa drehevel plen an gwari nowydh, rag gwruthyl oll agan tekstow koth, hag ynwedh, rag skrifa ha rag gul gwariow nowydh yn Kernewek. Ytho, pandr'a hwer lemmyn? Yn kynsa le, yth eson ni owth oberi gans penser, an unnsel penser yn oll an bys neb yw Kerneweger, Mark Elton, ha gans hwithrer ha kusulyas kost ha musuryas myns. Ytho, erbynn mis Metheven an bledhen ma, y fydh oll an desinyow hag oll an towlennow hag oll an kostys warbarth rag dalleth an ragdres. Gwren ni kavos moy a nowodhow gans James Hawken. Hwithrer lys re dewlis mes apel Ostel Porth Reptor wosa i dhe apelya ervirans Konsel Kernow bos teyr stevel kuntelles drehevys heb kummyas towlen. An stevellow a veu drehevys kyns an Bagas 7 warlena, pan dheuth dhe Gernow ledyoryon an bys. Yth esa lies krodhvol, ha lemmyn res yw dhe'n ostel aga distrui ha dasfurvya an tir kepar ha dell veu kyns, a-ji an 6 mis ow tos. Agan Tavas re synsis kuntelles kemmyn bledhynnyek yn Kammbronn ha dewis kaderyer nowydh, Clive Baker. Ev a gemmer an gador wosa bledhen gans Kyle Odgers ynni. I a dhadhlas a-dro dhe vona res dhe'n bagas gans Craig Weatherhill pan verwis ev, ha fatel a dal dhedha y usya yn fordh vas war-lergh kov Craig. Kernow re ombrofyas hy ombrofyans dhe dhos ha bos Cita Gonisogeth 2025. A pe sewena dhe'n towl, 119 milvil peuns a via dinythys yn erbysiedh Kernow. Skoodhys yw gans Dawn French, Tim Rice ha Helen Glover. Deklarys y fydh an gwaynyer mis Me. Derivas gans James Hawken. Ma Gool Peran ow tos yn kig yn kneus. Y fydh lies hwarvedhyans a-hys Kernow ha'n bys dy' Sadorn an 5es, Resrudh, Truru hag Aberfala. Y fydh Garm Trelawny y'n nos an 5es dhe 9 eur, chons dhe gana an antemna. Dres hedna y fydh gig gans Skillywidden, 7 eur dhe Studhla Popti Goth. Hag y fydh kevewi Sen Peran dhe Hel Menkov, Porth Peran, dhe hanter wosa 7. Dy' Sul an 6ves yw an keskerdh hengovek a-hys Tewynnow Porth Peran, kuntellewgh dhe'n bendra havysi dhe 1 eur. 19ves mis Meurth y fydh synsys Keskerdh a-barth Kernow. Restrys veu an kynsa warlena yn Sen Ostel gans Oll yn-dann Unn Baner. Esel yw Matt Blewett. Ni a vynn bos omma hedhyw rag rydhses rag Kernow. Ni a vynn kavos Kernow rydhses ha moy governans ow honan. Kuntellewgh yn park kerri Rosweren yn Kammbronn dhe hanter-dydh. Nyns yw termyn hir kyns Pennseythen Gernewek yn mis Ebrel. Ytho my eth dhe Sen Ostel ha metya Rod Sheaf dhyworth Kowethas an Yeth Kernewek rag dyski moy. A garsewgh hwi dos dhe'n Bennseythen Kernewek an vledhen ma yn Sen Austel, y'n le mayth esov lemmyn? Wel, an vledhen ma yma dew hwarvos ragowgh. Awos an skila apert y'n vledhen eus passys, res o dhe worra an Bennseythen warlinen yn tien. Mes pur sewenus o, yn arbennik an esedhogow flamm nowydh, gans meur a dus nowydh ow kemeres rann ynna, didhan hag arethow nowydh. Yn mysk an dasliv dhe penn an hwarvos yth esa hwansow an Gowethas dhe besya gans an hwarvosow ma warlinen, mes pennseythen enep hag enep ynwedh yn 2022. Ytho, an vledhen na, ni a rester Sadorn Kernewek gans Pennseythen Kernewek hengovek y'n tyller ma, yn Kernow Gres. Yn Sadorn Kernewek, y fydh arta an esedhogow previ, taster sessions yn Sowsnek, rag aga hothmans yw nowydh yn tien dhe Gernewek. Rag studhyoryon y fydh ragoberyow warbynn an apposyansow pub gradh oll. Ni a rester esedhogow yn kever Kernowiki, henn yw Wikipedia yn Kernewek, dyskansow sosyal hag apps nowydh rag dallethoryon an yeth. Gorthugherweyth y fydh didhan, y'ga mysk kwiz, bardhonieth, kana, gwariow ha fylmow. Ni a vynn gwertha tokynyow warlinen ynwedh dres Eventbrite. Y fydh 2a a vis Ebrel Sadorn Kernewek, agas gweles ena. Teyr seythen a-wosa, an Bennseythen Gernewek enep hag enep a sew. Ytho, ottomma an le may fydh Pennseythen Gernewek an vledhen ma, yn Kresen Artys Sen Austel. Hag yma meur a spas rag hwarvosow, kepar hag y'n tyller ma. Herwydh usadow y fydh dyskansow rag studhyoryon a pub gradh oll, a-dhyworth an kynsa bys dhe'n peswara gradh, ha dydh stoffya, rag pubonan re ervirys assaya an apposyansow an vledhen ma. Y hwren ni ordena ynwedh esedhogow a-dro dhe'n taves, istori ha gonisogeth Kernow, ha dydh Tregedna. Ni a vynn restra didhan, ilow, kwiz ha fylmow y'ga mysk. Y fydh kerdh gidys dres Sen Austel, le may ma an Pennseythen enep hag enep an vledhen ma. Y'm breus vy, gwella rann an Bennseythen yw an chonsyow dhe glappya Kernewek yn fordh naturel, gans kothmans, studhyoryon erel, ha gans tus freth. Ytho, gwithewgh rydh an dydhyas, dy' Gwener 22a bys dhe dy' Sul 24a a vis Ebrel, dhe'n Gresen Artys Sen Austel. Arta, y hyllir prena tokynyow warlinen dres Eventbrite. Ytho, agas gweles yn skon warlinen, ha termyn kott a-wosa henna, enep hag enep wor'tiwedh dhe Sen Austel. Rod Sheaf, a-barth An Mis, yn Sen Austel. Meur ras Rod Sheaf. Ytho yth eson ni ow pesya an kevres a-dro dhe greft yn Kernow, ha my eth dhe weles Anita Dunstan, usi ow kul taklow gans gwlan. Anita Dunstan ov vy, trigys ov vy yn Wydhyel, war bastel dir, gans ow gour ha myrgh warbarth teyr hath ha dew gi. Yma war an bastel dir hwegh davas, hwegh yar ha peswar mogh. Deves, dewgh omma! Deves! A-dhyworth knew an deves, my a wra nedha an gwlan, ha my a wra unn bel gwlan. Kynsa, gans an knew, my a wra kribya. Ytho dre nedha an gwlan, my a wra unn bel gwlan. Da yw genev ow kreft, yn arbennik gwia, crochet, gwrias ha lymnans. Y'n eur ma, my a wra gwians cardigan. A-ban en vy 8 po 9 bloodh, ow mamm-wynn a'm dyskas gwians. Mes yth o ow mamm neb a'm dyskas crochet. Treweythyow my a bren gwlan yn gwerthji. My a gar usya patronyow Keltek, yn Godhalek ha Godhelek, kolmow Keltek, kabel hag ula Keltek. Ottomma lies lien konna gans kolmow Keltek warnedha. Yma genev nebes traow. Ottomma unn balen gans liwyow krev, glasrudh, rudhya, gell ha glas. Ottomma onan aral gans liwyow Kernewek, an mor hag ebron, liwyow grug, eythin ha bryton, loosvelyn an treth hag als. Pan esov vy ow kul gwiernas po kroshe, hebask, awenek, bysi ha diskwithys ov vy. Lowen ov vy ha my ow kul gweyth. Dydh da pubonan, Owen Holland ov vy, omma yn Kowsva gans ow lyver flamm nowydh vy, skrifys genev ha dyllys gans an Kowethas an Yeth Kernewek, kavadow yn Kowsva po warlinen orth cornish-language.org. Wel, mis Hwevrer yw hwath, gwav hwath, mes yn skon y fydh Gool Peran. Ytho, my a vynn pareusi neppyth a-dro dhe Gool Peran. Wel, Peran yw dhyworth Iwerdhon, a nyns yw? Ytho, res yw dhymm gul bros Iwerdhonek. Ottomma an devnydhyow rag bros Iwerdhonek. Kig on, avalow dor, karetys, porennow, onyon, holan ha puber, ha neppyth aral, neppyth ankevys vy. Rosemary. Otta ni omma yn-mes dhe'n Lysardh, yn hager awel. Hanow an tewedh yw Dudley, dell dybav. Mes, o, gwyns krev. Res yw dhymm kuntel neb rosemary rag an sand, bros Iwerdhonek. Ott, an bleujennow hwath omma yn mis Hwevrer. O, son an niwlgorn, gwren ni mos a-ji yn uskis. Yn kynsa, treghi oll an losow, an avalow dor yn kwarter. Kepar ha hedna. Ytho, Peran o dhyworth Iwerdhon, mes ev yw sans arbennik dhe Gernow lemmyn. Ytho, my a wra leverel moy a-dro dhe hedna yn skon. Neppyth dhe keworra, yeah, yn skon. Ytho, bros Iwerdhonek yw sand pur gemmyn yn Iwerdhon, hag a bris isel ynwedh. Sempel yw, an devnydhyow yw sempel lowr. Re a lever yn Iwerdhon, res yw dhyn kavos devnydhyow sempel, saw, well, kig, onyon hag avalow dor. Mes y'n dydhyow ma, da yw genen keworra karetys, martesen porennow, well, yn omaj dhe Davydh a Gembra. An onyonen ma yw dhyworth agan lowarth, yeah, onyon Jimmy yw. Ev a wor y onyon. Oh, mes krev yw. Oh, res yw dhe hedhi lemmyn. Na wra fylmya namoy. Oh, hedh. Treghys fin lowr. Oh. Yeah, yn yw da. Oh. Oh. War an... Ny amont. Henna via da lowr. Oh, an boren ma yw dhyworth agan lowarth ynwedh. Ha tevys gans Jimmy. Mes res yw dhe glanhe an porennow fest yn ta. Kyns y dreghi. Nyns yns i re vras, mes blasek yw. Ytho lemmyn, my a wra gellhe an kig, hemm yw konna an on. Res yw gellhe pub tu. An kig ma, konna, yw le kostek. Mar mynta gul an sand moy fethus, y hyllir usya skoodh. Kepar ha hemma. Po an dhew kemyskys warbarth. Mes res yw dhis gelhe yn kynsa. A henna. Hag y worra yn pot bras, my a wra usya neb unn forn lent, po keginer lent. Gelhe oll an tra ma ynwedh. Ena pan vo pub tra gell, gorra oll an tra yn pot gans dowr rag y gudha. Bys yn penn an kig ma, yeah. Keworr hanter an avalow dor, an onyon ha karetys yn pot. An avalow dor wosa 5 our a vydh, well, teudhys. Hag ena, keworr an hanter arall. So, my a wra y geworra diwettha. Mes yn kynsa, an tra ma, forn lent, skwychyn few, isel, kudha, ha gasa rag 4, 5 our. Mes termyn lowr dhe redya moy a'n lyver ma. 5 our yw passys lemmyn. Res yw dhymm mos yn kegin. So, prys yw dhe worra an tra arall yn pot. An hanter arall, an avalow dor ynwedh. Martesen an prys ma, my a wra treghi an avalow dor moy fin, mes yn braster, yeah, kepar ha hemma. Up! Lowen arta! Na allav vy y grysi. Ytho, pyth yw ankevys? An rosemary. Ple'ma an rosemary? Yn ow focket. Kevys. Treghi yn fin an rosemary, ha keworr e dhe'n kemyskans ynwedh. A-dro dhe lowas bras. Yep, henna via da. So, an avalow dor gesys, ha'n porennow, ha'n rosemary, keworrys lemmyn. Hag ena keworr neb holan ha puber. Ha gasa arta rag 3 our, neppyth a'n par na. Ha lemmyn an bros yw gorfennys ha parys dhe dhybri. Ha marnas neb afinans, neb rosemary. Hemm yw kenin sevi, kenin sevi dhyworth an lowarth, hag unn dra arall, unn dra arbennik dhe Gernow. Ha hemm yw dehen molys. Ha lemmyn parys yw yn tien. Gool Peran Lowen. Gonn meur ras Esther Johns. Ytho, Gool Peran ow tos, pandr'a vynnowgh hwi gul an jydh na, an seythen na? Ytho, my a vynn ri dhywgh hwi neb messach arbennik gans Bardh Meur Kernow Pol Hodge, hag ynwedh nebes ilow gans Graham Sandercock. Agas gweles nessa mis. An vledhen ma yma chons pur dha rag moy a donsya, ha moy a eva, ha moy a omlowenhe. Ytho gans henna, Gool Peran Lowen dhywgh hwi oll!